Dapat kopi lagi. Kopi perkasa. Kopi khusus pria dewasa. Kusiksa ko sedeng ini. Weh, Bunga, apa nu bikin serius? Sebentar sedikit. Apa nu bikin? Weh, apa itu? Kopi. Weh, kamu rak, nah. Weh, Jenggo. Kasi ma. Weh, kopi apa lu itu, weh? Astaga, Jenggo, Jenggo. Urusanmu itu deh. Si mau ko, Bunga. Dapat lagi kopi. Biasa nombik sendalku. Porena tong kopina. Kopi perkasa. Berotot ka nanti ini. Minum kopi. Hui, kopi gratis. Kopi perkasa. Nyamanna dapat lagi kopi gratis. Ada. Masih panas. Simpan dulu deh. Ntar dingin. Kenapa kayak mau ka berak? Belum pi diminum. Ada ji itu Jenggo. Masih ada di utang mi na sama saya. Rocak. Pergi tagih deh. Ada joko itu, Jenggo? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenggo. Jenggo. Oh, Jenggo. Jenggo. Capekku jalan. Ih, kopi. Kebetulan. Lunas mi utangnu ini, Jenggo. Ruaccaka. Minum mi deh. Segarna ini kopia. Kenapa perasaanku tambah semangat ini? Bagus ki ini kopia. Habis ini deh. Betul-betul ini kopi na bikin semangat ki. Kenapa panasnya kurasa? Kenapa ini panas sekali? Adede. Panas. Apa nu bikin di sini, Lebu? Panas sekali kurasa. Nda tahu. Kenapa sampai buka baju ko? Iya. Panas sekali, Bunga. Panasna. Kita dulu, Bunga, nah. Iya, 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 iya. Lebu itu? Iya. Kenapa itu? Weh, kenapa itu? Nda tahu, panas ki badannya. Oh, perasaanna, cuacaya ji itu panas kapang. Mending coba minum kopi. Ih, ini minum mi seng kopiku, iya. Bukan saya itu. Siapa yang minum? Ini kopi yang tadi. Kau yang ambil ki kopiku. Ini yang kubikin. Bukan Lebu. Bih, Lebu kapang minum ini. Ih, ini tadi kopi kuambil ka dari kau. Kopi apa itu kah? Astaga. Weh, kopi perkasa tuh untuk otot tuh. Bukan, Jenggo. Apa deh? Weh, khusus pria dewasa itu. Mati mi Lebu. Pikir dulu, nanti ada kenapa-kenapa Lebu. Ih, nanti ada korban gara-gara saya. Ih, Jenggo, Jenggo. Tunggu, Jenggo. Lebu. Lebu. Terkunci rumahnya, Jenggo. Ndak ada kapang. Adede. Ah, gara-gara kau mi itu, Jenggo, ndak jaga-jagai kopi. Kau iya, kopi apa kau sini bawa? Di mana kau dapat itu kopi? Ah, sembarang tong kopinu kau. Jenggo, sempat ada di kebun. Di kebun. Iya. Iya, di. Ayo, pi cari di kebun deh. Ayo. Nanti di sana berbuat. Di mana mi itu? Deh. Jaga, jaga, jaga. Itu sana e. Mana? Itu di atas e. Apa dibikin? Tidak tahan ma. Tidak tahan ma. Tidak tahan ma.